In awal jaman, sin huling jaman, hi Ina' Dayang lugay na bituanan, way na nagpakakinam, way na nagpakananam. Sa' amun hinang banamut kagabuk-gabukan, in kalurang-lurangan, in manga itang-itang. Du, mahunit tuud bang isukbaran biya' ha ini. Isut pa pagpuasahan ta. Daw, di' ba in anak ku ini, di' aku tauran. Maray' yadtu na nag-unu sin manuk niya tatakbi yaun. Lumugay bang ku kakadtuan. Eh, mahunit tuud bang biya' ha ini. Amu di' isukbaran. Amu pag-iyanun laung niya. Nagbalangkat na in hinang mu. Kaymu katan in hinang. Nag-ubul pa ubul. Biya' ha ini na ra in parasahan. Way tuud biya' kasannyangan namu' ini. Di' bang mabaya', biya' ha ini bang anak, makaanak kaw si biya'. Laru tasang. Di' tuud kaw misan tauran. Ay, kaw ini biya' gusum bisan. Sari na. Malugay pa isab in puasa, tuud bahay pa sa ini katan. Di' aku agad baka ku hitung aku magmula. Urul-urul ku in anak ku. Hawnu na baha'? Ini da yan, ini tuud sin palanuan katu' eh. Di', matay sapi pa ini. Kumaja' aku tiyu'-tiyu'. Tiyu'-tiyu', aji kapin ku na kani kaibanan. Ah, matapukan aku sin manuk kuhaun. Maray ini bubulang yan. Ah, pilang kasubangan da kuman in kuwan na, puasa na. Itakbi ku sa ini, ay laya ini. Kalu-kalu ini marumaug. Kalu-kalu ini katakbi ku ay laya yaun. Tukan na mu kan kuwan, kan tadil pa ni Ijul Jiri. Ay Ijul Pin. Mangini marumaug. Ha, napay namun ku na matiki-tiki sa ini. Oh, Dayang. Oh, na ba Ina' Dayang yan? Ina' Dayang yan, biya' aku sa jindiyara akmat tumari. Himatay sapi yaun, misan. Ay, didtu ha Sambuwangan. Amura in hinang. Maglagkang kannang. Unu na baha' in parasahan bang sila mahambuuk kay kannang? Aku na sa ini mangangkang. Magbuhi' kanila. Di' ku na mara. Amura di' ku mara in tubig ha ambung. He, kadtuun ku kunu' hi Baggul. Hoy! Hoy! Mayta' kaw nagkurkure kay na, way mu isab tibu' didtu ha sapi. Hangkan tiyu' na in kiyawa' ku. Mayta' mu ikiya katan? Sa' kuwan mu man kay baril, aku na kukuha na, itakbi na mu kan tadil. Ay na, ay na magkumagayupot na sin manuk yan. Nakaw sa ni Rajul, busan. Ah, busan ni Rajul. Nakaw ni Rajul. Pagbusan na madtu, bat amu na ini nakapinjara, ay, balus na, nakaw, kiyagastu mu, nagbi kaw concentrate kaginisan sin pangupian ni bugas. Bang ini tu kay Rajul, di pagpakaw na ka na. Taingu kay ba aku? Yan, balus na kiyagastu sin manuk yan, bang upian mi, pian mi bugas, di, pian mi uy, pilit, bang di na kita magkasina na manuk ini. Mayta', mayta', mayta'? Amu na, tubuanan sa ini. Katubuanan na pag-ubus. Na, kita ba? Sa ano, sa ano tayo jubul? Anak, maraw anak. Di na kita magkasina na. Ah, magkasina na kita. Pasal in manuk mu ini, hungag in jubul. Hunag sibuyas, kamatis, bawang. Maabut ha nispu, lasuahan ta na. Ayaw, way sabi na. Layo. Aku na in paayu puta. Ayaw, way sabi na. Sa utang ku sa ini, lasuahan ku. Ayaw, way sabi na. Di' pa kami magtu, way sa manuk ka. Di' pa kami magtu, di' pa kami magtu.